गल्लां तुसें नेईं पुट्टियां, सेकदे गै रेह् सियासी रुट्टियां। धन्न पैंचो तुंʼदियां खड़पैंचियां, धन्न पैंचो तुंʼदियां खड़पैंचियां, मेजरे दे जोर मौजां लुट्टियां। अगला शेर ऐ दीदी जी के, ओ नाले शायद तुसें ओम शांति इक्कै बारी आखी, अज्ज ते 10 बारी आखी। हून मिट्ठे बोल कैसी बोलने, हून मिट्ठे बोल कैसी बोलने, लंघेआ मतलब ते गल्लां मुट्टियां। और इक शेर मेरे लीडरें गी अर्ज ऐ, अज्ज बी ओह् हत्थ जोड़ी बोलेआ। बाकी पंजें सालें बाद ते 6.5 सालें बाद होना। अज्ज बी ओह् हत्थ जोड़ी बोलेआ, लग्गना लग्गियां न मोह्‌रां खुट्टियां। और इक शेर, दीदी होरें पता कि जेल्लै अस मास्टर लोक ना, ज्यादातर मंडली च मेरे स्हाबै 50 परसेंट जेह्ड़ी मेजॉरिटी ऐ, अस एलिमेंट डिपार्टमेंट दे लोक। असें इक सारें कोला चीज प्यारी केह् होंदी? अगर असें परमात्मा बी लब्भी जा ते इक बारी पुच्छै ना असें बड़ी, "होर बच्चे तेरी क्या इच्छा है?" ते इकदम निकली जाना साढ़े छुट्टियां। इस बारी दीदी छुट्टियां जेल्लै पेइयां, ते बड़ा चाऽ हा कि इस बारी चक्कर-चुक्कर लाने गी जागे। ज्यादा गै चाऽ होई गेआ ना किश। ते कोई इʼयां हून आमतौर उप्पर 40 रक्खना होंदा, में उस बारी साढ़ा 60 रक्खे। उन्नी गै स्पीड च गेआ, कोई बी गेआ होंदा। ओह् छुट्टियां सारियां बी खट्टै गै। ओह्दे आस्तै गै, एह्दे कन्नै गै शेर रक्खा, शेर केह् गजल अस गा दे हे कि कोकियां गल्लां तुसें नेईं पुट्टियां, सेकदे गै रेह् सियासी रुट्टियां, लंघेआ मतलब ते गल्लां मुट्टियां, लग्गना लग्गियां न मोह्‌रां खुट्टियां, ते छुट्टियां पेइयां तां सैकल रुल गेआ। छुट्टियां पेइयां तां सैकल रुल गेआ, ऐतकी खट्टर गेइयां छुट्टियां। बहुत बहुत शुक्रिया।